के कया? कहाँ ते लिके जाए? अजी लिके तो हमें बहुत साल हो गए। आज तो हम थारे ते मिलण आए झटका मार के। मेरे से मिलने? चलो, कोई तो है इस गांव में जो मेरे से मिलना चाहवे। तुम बैठो, मैं थाले चाय बना के लाऊं। हैं? मैं के के खाऊं? अजी मैं यहाँ कुछ खाण ना आया, मैं तो थारे ते आज मिलण आया झटका मार के। हैं? इसके के बावल सी उठ गई भाई झटका मार के? यू तो बहरा है, थोड़ी देर इससे मजे लिए जा। हैं? पता नी के बड़बड़ा री, ये तो तन मन सी भनक भी नी पड़न दे री। मुझे तो ऐसा लगे, यो न्यू बूझ री अक मैं के करूं झटका मार के। हैं? मैं के करूं? मैं ना करता कुछ भी, सब नौकर करें। 300 बीघे जमीन है झटका मार के। 300 बीघे जमीन? यू तो करोड़पति आदमी है, इसे तो फंसाने में ही फायदा है, जिंदगी बन जाएगी। आप बैठो, मैं हलवा बना के ला रही हूँ। हैं? मैं के के खाऊं? मुझे तो जो भी खाणा हो ना, अपने आप बना के खाऊं। मैं ना करवाता किसी पे कुछ भी झटका मार के। यू तो वैसे भी मेरी सेवा करेगा। हाय राम, नौकर भी, खसम भी और बैंक का भी काम करेगा। इसे तो फंसाने में ही फायदा है। आपको यूं नहीं लगता कि आपको भगवान ने मेरे लिए बनाया है? हैं? के कहा? भगवान ने तमें फुर्सत में बनाया है? अजी, मैं यूं ही तो कह रहा हूँ, थारे जैसी अप्सरा इस घोल्लू के चक्कर में कैसे फंसगी? मैं बहरा जरूर हूँ, पर मेरा दिल बहुत बड़ा झटका मार के। यू तो हाल लगा लैन पे, कुछ वार करना पड़ेगा। हैं? मुझे तो ऐसा लगे इसके कुछ ऊपरी का असर होगा, दिखा है भाई। अभी तो हंस री थी, गैल ही रोन लगी झटका मार के। अजी, के हो गया थारे? मैं तंग आ गई इस घोलू से, पर कोई ऐसा नहीं मिलता जो कोई इससे मुझे बचावे। हैं, के कया? घोल्लू तमें सतावे? अजी, तम घोल्लू के धोरे धार लोगी के? तम मेरी गैल चलो, यू धरती परती बेच के कहीं दूर चलेंगे, फेर देखूं सुसरा घोल्लू तमें कैसे सता दे। कब चलोगे? के कया? के करोगे? यू सब छोड़ दो मेरे पे, बस तम राज्जी चाहियो झटका मार के। जो मुझे कहनी चाहिए, यू तो अपने आप ही कहने लग रहा। एक बार जमीन हाथ में आ जाए, फिर इसके ऐसी लात मारूंगी जो कयामत के दिन किक्कर पे लटका हुआ पाएगा। अजी, तम चिंता क्यों कर रही हो? मैं कुछ तरकीब सोचूंगा अर तरकीब सोच के कल कू फेर का आऊंगा। अब तो मैं जा रहा हूँ, तम तैयार पाइयो झटका मार के। हाँ, घोल्लू, मैं सिखाऊंगा तुझे सबक, सुई कैसे चुभोई जा। तेरी बीरबानी के ऐसी फुटबॉल बनाऊंगा, हरामजादे ढूंढता रह जागा झटका मार के। हाय राम, ऐसा मुर्गा तो पहली बार फंसा है जो सोने के अंडे दे। हैं, यू नास खेत आग्या, कहाँ ते आग्या? इसे बिल्कुल न्यू पता नहीं चलना चाहिए अक मैं इसकी बीरबानी ते मिलके आया झटका मार के। इस बहरे को पता ना पड़ जाएगा, मैं इसकी बहू ते मिल के आया। इसे रखूंगा खुश और इसे चढ़ाऊंगा खजूर पे, अजीब गेरूंगा। आ भई घोल्लू, तुझे कुछ खवा कै ल्याऊं झटका मार कै। हैं, ये डाल के राज उनका चील के अंडे खुआता हो। हैं, के कया? उधार लावेगा? उधार ना, नोट है जेब में झटका मार के। अरे बहरे, घोलू को नोट की तेरी दे रहा, मैं भी ना कम। हैं, के कया? फ्री की खवा दूंगा? मैं ना खात्ता हराम की झटका मार के। ओहो, ये तो अच्छा काम है। इस बहरे को चाहे कुछ ही कह लो, इस पर कोई फर्क पड़ता ही नहीं। अरे मैं न्यू कह रहा, चले या खींच के ले जाना पड़ेगा? अरे सुन तो सही, चल तो रे आओ, घणा हंगो दिखा रहा। या ड्रेस बदल लूं? बदल फेर जल्दी। मैं को बदलूं, मैं तो रखूं एडवांस। अरे तू जल्दी चल, झटका मार के। चलिए। लो जी लाला जी, पैसे लो। पैसे मैं दूंगा। हैं? के कहा? मैं और लेऊंगा? अरे और ले ले, खूब खा ले। आज तुझे देखूंगा कितने खा सके तू। अरे बहरे भट्ट, खाऊंगा ना, पैसे मैं दूंगा। हैं? के कहा? मैं और लेऊंगा? और ले ले। ये तो भतेरे धरे, आज मैं तुझे देखूंगा कितना खा सके। खाऊंगा ना, पैसे मैं दूंगा। हैं? के कह्या? पैसे मैं दूंगा? अरे तू मुझे झुकाना चाह रहा, पैसे मैं दूंगा झटका मार के। अरे बहरे भट्ट, पैसे मैं दूंगा। अरे पैसे मैं दूंगा। पैसे मैं दूंगा। अरे पैसे मैं दूंगा। पैसे मैं दूंगा। पैसे मैं दूंगा। अरे मैं दूंगा। अरे पैसे मैं दूंगा। अरे बहरे, मैं दूंगा। अरे बेड़े, क्यों लड़ रहा भाई? हैं? कैड़ा पड़ रहा? रे लाला जी, मैं कहाँ कैड़ा पड़ रहा? कैड़ा तो यू पड़ रहा, यू न्यू कह रहा मैं देऊंगा पैसे, और मैं न्यू कह रहा मैं देऊंगा पैसे। अरे मका तू दे, अरे चल तू दे, अरे मैं तो लेमां, अरे जल्दी दो भाई। अरे भाई, आधे तू दे दे बेड़े, अरे आधे तू दे दे भाई। क्यों दे दे भाई? हैं? के कहा, सारे यू ही देवेगा? मगर लाला जी एक बात सुन लो, तम हमारे दोनों के बीच में मत ना पड़ो झटका मार के। ओ बहरे भट्ट, अपने गांव की धौंस दिखा रहा। हैं? के कहा, खुल्ले करवा रहा? रा बावली पूछ, मैं खुल्ले ना करवा रहा, मैं तो पूरे पैसे दे रहा हूँ, पूरे। अरे तो भाई एक काम करो, तुम दोनों पूरे पूरे दे दो। अरे भाई बेड़े, तू भी दे। हैं? अरे भाई तू भी दे लाला। लो जी। लो जी। अड़ और कुछ चाहिए? अरे ले जाओ भाई, हिसाब थाड़ा हो ही गया, जाओ। और एक तो गांव में पहले से ही था बेवकूफ, और एक औड़ आ गया तेल जड़ा के। हैं? के कहा, कहीं भाग चलें? भाग तो चलेंगे, पर जावेंगे कहाँ झटका मार के? बम्बई में मेरे चाचा रहवें, और तेरी जमीन भी वहीं की वहीं बिकवा दूंगी। हैं? के कहा, जमीन भी वहीं बिकवा देगी? यू तो बात तू ठीक कह रही, बम्बई में तो जमीन के रेट भी बढ़िया पावेंगे झटका मार के। पर न्यू तो बता, लिकड़ना कद है? हैं? के कहा, महूरत लिकड़वाणा? यू बात तो तू सही कह री। म्हारी और तेरी जिंदगी की नई शुरुआत होणी। किसी बढ़िया से पंडत पे महूरत लिकड़वाणा तो जरूरी है झटका मार के। हाय राम, यू बहरा कहीं सारा प्लान खराब ना कर दे। कल चलना है, कल। ए, के कहा, एक महीने लो महूरत ना? तू तो बड़ी तेज है, महूरत भी पहले ही लिकड़वायो बैठी झटका मार के। हाय राम, मैं कहाँ जाके मर जाऊं, यू माल कहीं हाथ आता आता ना लिकड़ जा। ए, के कहा, महूरत कल का भी लिकड़ रहा? खैर कोई बात नहीं, हम तो कल कू भी भाग चलेंगे झटका मार के। शुक्र है भगवान का, खुद ही आ गया लेन पे। हैं, लिकड़ना सही टाइम पे? मैं दिक्कत ना मानता, जब तेरी मर्जी हो जब ही लिकड़ लूंगा मैं तो झटका मार के। पर एक बात तो बता, उस घोलू का के करें? हैं, के कहा, घोलू का के करें? घोलू के बारे में भी मन्ने सोच ली। मैं तुझे ऐसी दवाई लाके दूंगा, बस उसे पिया दिए, वो तो हो जागा बेहोश और हम दोनों फुर्र झटका मार के। कद लावेगा? ए, के कहा, कौन खवावेगा? अरे कौन खवाता? खवावेगी भी तू झटका मार के। हाय राम, फटाफट इसकी दौलत हाथ लग जा, मेरे बस की ना इसके गैल एक दिन भी रहना। ए, के कहा, ठीक है मेरा कहणा? यू तो बात तू ठीक कह री, पहली बेर तन्ने ही पिछाना मेरा हुन्नर झटका मार के। जा कुछ कर ले। के कहा, इंतजाम कर ले? इंतजाम तो कर लूंगा भाभी, पर पहले एक पप्पी दे दे झटका मार के। हट परे, पप्पी दूंगी बम्बई में जाके। ले मका सुन तो सही, कहाँ चली, कहाँ चल पड़ी, मुझे भी ले चल। अच्छा, अड़ मका सब तो मजे ले रे। अड़ मैं रंडवा घूम रहा तेल जला के। मैं चखामा तमे मजा।